Yor lah tĭng nơm nau story khân păng bơh kăl e nơh, khân păng bơh bri Anh. Khân păng jêng mpôl băl bri Anh, jêng oh nô bri Anh, jêng ndŭl mpôl bri Anh. Ta nĕ. Ma mpôl bri Mi aơ, nau chroh păng ŭch klach yơk ma Brah Ndu, knŏng du huê Brah Ndu dơm. Bi tâm bri Anh nĕ, kăl e nơh knŏng nguay nau chroh dơm. Mâu geh êng êng ôh. Bê lah du huê nơm rdât nding ta nau chroh, nhôt nau chroh nĕ, păng ƀư rlau ma tổng thống, rlau ma hđăch, yơk mbah ăn ma păng. Du huê nơm chroh nĕ păng mĭn, păng saơ nau păng leo ta nau chroh nĕ. Hơi, ma chroh ma Brah Ndu, ma ƀư klach yơk ma păng tâm ban ma Brah Ndu. Mâu di ôh nau chroh. Ri păng mông nĕ, geh i kruanh nơm chroh leo chroh nĕ hăn ta păng, geh păng ŭch jao kan ma nơm nĕ. Jêh ri hăn 70 ntŭng gung, tât ta ntŭk nơm gŭ leo nau chroh nĕ. Hăn du ntŭng gung mbah, hăn bar ntŭng gung mbah. Tât pơh ntŭng gung, bê lah mâu di ndơ. Gâp mâu di chroh ma Brah Ndu. Gâp chroh ma bunuyh. Mhâm lah ƀư gâp hăn mbah ma păng? Păng mâu geh dơi tâm rklaih huêng gâp. Ri dôl păng geh nau mĭn ta păng kơt nĕ, păng dâk nchuăt ro. Bao nhiêu kahan bu ga kơ trong, ta ntŭk trong jŭr nĕ, jêh ri tâm jay nĕ, mâu dơi geh lơh păng ôh. Păng klaih bơh nĕ. Lôch jêh ri păng riu đŏng lĕ rngôch ƀon lan. Mbu nơm geh tĭng păng. Pô ri păng luh du bơh bri Anh, jêh ri hăn tât bri Mi aơ. Bri aơ, geh oh nô gĭt, geh oh nô mâu gĭt, aơ mâu di bri Mi ôh. Bri tơm ta aơ jêng bri Indian. Mpôl ri jêng bri tơm ta aơ. Bê lah tơ lah bri Mi hăn ta aơ, jêh ri ntơm geh đŏng nau tâm lơh, tâm rdâng. Khân păng dơi jot. Bê lah knŏng ntơm dơm. Lôch ma nau khân păng dơi jêh, khân păng mhâm? Khân păng mâu dơi geh nau rêh ôh tâm bri aơ, yor lah bri bu êng. Khân păng mâu gĭt ôh mhâm kăch joi sa. Khân păng nti nau ƀư tăm bum, tăm biăp, tăm rpŭng, tăm mbo bơh Indian nơm nâng nĕ. Jêh ri lôch jêh ri ƀư ndơ hăn njop, hăn pănh, nti bơh Indian nơm nâng nĕ. Ri ma khân păng dơi geh nau rêh. Lôch jêh ri, nau chroh khân păng nhôt bơh nĕ, khân păng ăn Brah Ndu mrô nguay. Kăl e nơh, mhâm 10 ntil nau vay ta ntŭk công ty têh têh, jêh ri ŏk ntŭk kruanh rmanh têh têh, khân păng ăn 10 ntil nau vay. Jŏ bơh kơi nơh, tât geh tâm bar đảng, geh đảng Dân chủ, khân păng ntơm ngroh mbrơi, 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 mbrơi. Jêh ri aƀaơ mâu geh ôh. Yor ri he saơ nar aơ. Neh ntu tâm bri Mi aơ păng ŭch ngơ, tâm pit, tâm jel, tâm lah, tâm khât. Ăp nar he saơ, yor ma nau hŏ roh jêh mbrơi mbrơi. Nau klach yơk ma Brah Ndu. Pô ri ŭch lah nar aơ, nĕ jêng ma nau nti ma neh ntu.